Видза оланныд! Регионса юӧръяс «Талун» программаын. Студияын Анастасия Тюрнина. И выпускын сӧмын медшӧрыс. Лыдпаса республика. Подключено около 5000 человек. Регионса 13 ичӧт сикт-грездӧ таво воас мобильнӧй йитӧд да ыджыд ӧда ӧтуввез. Водзынӧсь уджын. Необходимо сделать так, чтобы показатели были и исполнимые, и напряженные, и при этом выделялись средства, и люди чувствовали улучшение жизни в своих муниципалитетах, в своих районах. Сыктыв район, Печора да Усинскӧн веськӧдлысьяс зільӧмын водзмӧстчысьяс лыдын. Тувсовъя югӧръяс. Здесь есть как взрослые, так и дети. Ну и наши хорошие друзья, баскетболистки. Юркарын муніс баскетбол кузя фестиваль. Владимир Уйба нуӧдіс личнӧй приём. Регионса олысьяс шыӧдчисны республикаса веськӧдлысь дорӧ юалӧмъясӧн. Сёрниыс муніс челядьлӧн искусствояс школа, социальнӧй инъяс кыпӧдӧм да дзоньталӧм йылысь. Сідз, Интаысь велӧдысь корис отсавны искусствояс школа юкӧнӧ выль рояль ньӧбӧмын. Мартын велӧдчаніныслы тырис 65 во. Школаыс нуӧдӧ уна концерт да конкурсъяс. Очень большая просьба к вам в знак того, то, что 65 лет нам исполнилось, и вот скоро будет проводиться конкурс в апреле месяце, открытый муниципальный. В следующем году пианисты к нам приедут, тоже на открытый конкурс. Помочь в решении вопроса по покупке нового рояля. Интаса мэр Владимир Киселёв юӧртіс, мый муниципалитет пырӧдчис республикаса бюджетысь субсидия босьтӧм вылӧ конкурсын и инструментсӧ корсисны нин. Мы запросили коммерческие предложения. Коммерческие предложения были из Екатеринбурга, Сыктывкара и Санкт-Петербурга. И выбрали Санкт-Петербург. И прямо от производителей сейчас заключаем договор. И до 1 сентября будет приобретено и поставлено в Инту. Хорошо, спасибо. Вопрос решим. Спасибо. Елена Евгеньевна, поручение главе городского округа Инта Владимиру Алексеевичу Киселёву решить вопрос по приобретению рояля на предоставленную республикой субсидию для муниципального бюджетного учреждения дополнительного образования «Детская школа искусств» города Инта и доложить об исполнении в срок до 1 сентября. А решение вас устраивает, Елена Евгеньевна? Да, спасибо большое. Печораса олысь корис отсавны Луговӧй посёлокса небӧг видзанінлысь пыранін дзоньталӧмӧн. Кыдзи висьталіс администрацияса веськӧдлысь Валерий Серов, таво муниципалитет мӧвпалӧ вичмӧдны колана мыйта сьӧм, 250 сюрс шайт. Мы определили объём необходимого финансирования, денежные средства запланированы, и думаю, что этот вопрос постараемся решить положительно. Кык юалӧм сиисны спортлы. Удораса олысь корис дзоньтавны Благоевын спортивнӧй ин, а Ухтаса олысь висьталіс школа стадионын спортивнӧй площадкалӧн коланлун йылысь. Лои тӧдса, Удораын дзоньтасясны йӧзкостса бюджет отсӧгӧн, а Ухтаын спортплощадка вылӧ юкасны сьӧм федеральнӧй уджтас серти. Инъяс пелькӧдӧм-выльмӧдӧм йылысь юасисны Луздор да Сыктывкарсаяс. Абъячойын тайӧ администрация стрӧйба да поликлиника костын автостоянка вӧчӧм. Мӧдыс юркарса Эжва районын Бумажник шӧртуйын подаяслы ветланін бурмӧдӧм. Муниципалитетса веськӧдлысьяс серти, кыкнан инсӧ вӧчасны таво «Лӧсьыд карса гӧгӧртас» уджтас серти. Став юалӧмсӧ Владимир Уйба босьтіс ас дӧзьӧр улӧ. Кар-районса веськӧдлысьяс кутасны висьтасьны юралысьлӧн вӧчӧм удж йылысь. Регионса 13 ичӧт сикт-грездӧ таво воас мобильнӧй йитӧд да ыджыд ӧда ӧтуввез. Таын республикалы отсалӧ «Устранение цифрового неравенства» федеральнӧй программа. Пырӧны сэтчӧ грезд да посёлокъяс, кӧні олӧны 100-сянь 500 мортӧдз. Бӧрйӧны оланінъяссӧ йӧзкостса гӧлӧсуйтӧмӧн, мый котыртӧ Россияса лыдпаса министерство. Тавося мартын йитісны 2021-ӧд воын бӧрйӧмаясӧс. Сэки программаӧ пырисны 14 ин, ӧкмыссӧ на пиысь ӧтуввезӧ йитісны кольӧм во, мукӧд витсӧ во заводитчигӧн. За 21–22 годы в республике в результате вот подключения, в результате очень большой работы по обеспечению жителей сотовой связью, интернетом подключено около 5000 человек. Это очень хорошая динамика. Эти люди проживают, эти жители нашей республики проживают в 21 малочисленном населенном пункте, и вот они получили доступ к сети интернет и к сотовой связи. И работу мы эту продолжаем. До конца 23-го года базовые станции будут построены, запущены еще в 13 населенных пунктах. Ставнас сэні олӧны 3000 морт. Тайӧ Льӧмты, Сьӧдтыдор, Мандач, Улыс Ярашъю, Шӧръяг посёлокъяс, Вомын, Чухлӧм, Слӧбӧда сиктъяс, Денисов, Ласта, Катыд, Виздын грездъяс. Тайӧ инъяс вӧсна олысьяс сетісны гӧлӧсъяс кольӧм во. Сьӧдкыркӧтш дорӧ пос стрӧитӧм кузя кабалаяс дасьӧсь, и найӧс регыд ыстасны экспертиза вылӧ. Уджтас серти вуджаніныс лоас понтон пос, позяс ветлыны пода йӧзлы, пемыд кадӧ югзьӧдасны. Проектно-сметная документация, по-моему, 5 апреля должны сдавать на экспертизу. Апрель 5-ӧд лунӧ кабалаяс сетасны экспертиза вылӧ. Кута лача, ӧлӧдӧмъяс оз лоны. Та бӧрын пырӧдчам, кытчӧ вермам, медым аддзыны сьӧм, мед уджтассӧ пыртны олӧмӧ. Тайӧ пос кузя мӧвпалӧны уна во нин. Йӧз орӧмаӧсь ыджыд муысь. Юркарса администрацияын пасйисны, уджыс та кузя мунӧ. Доныс вуджаніныслӧн лоас тӧдса экспертиза бӧрын. Шайтъяс стрӧитчӧм вылӧ мэрия виччысьӧ локтан воын. Сыктыв район, Печора да Усинсклӧн веськӧдлысьяс уджын водзмӧстчысьяс лыдын. Налысь зільӧм видлалісны Канму сӧветын и кык тшупӧдын. Медводдзаыс президентлӧн тшӧктӧм серти. Тайӧ йитчӧма регионлӧн серпаскӧд. Мӧдыс республикалӧн ас донъялӧм. Кыкнан ног серти кольччӧны Вуктыл да Мылдін районъяс. Юралысьлӧн администрация петкӧдлысьяс пасйисны, мый дасьӧсь видлавны муниципалитетса веськӧдлысьяслысь вӧзйӧмъяс. И самый главный документ — это указ президента. Медшӧр кабала — президентлӧн тшӧктӧм, эм индӧд и республикаса юралысьлӧн. Правительстволӧн удж вылӧ видзӧдӧны ставныс. Та вӧсна колӧ вӧчны сідз, медым став тшупӧдын регионын уджыс муніс колана ногӧн, мед йӧз быдлаын олісны бура. Муниципалитетса веськӧдлысьяс пасйисны, донъявны удж колӧ, сійӧ йитчӧма кар-районъяслӧн быд юкӧнкӧд и петкӧдлӧ, кӧні бур, а кӧні лёкджык серпасыс. Кутшӧмсюрӧ районъясын туялӧмсӧ кӧсйӧны нуӧдны весиг сиктъясын. Отдельные показатели, ну, просто требуют пересмотра или хотя бы применения такого коэффициента. Кутшӧмсюрӧ тшупӧдъяс выльпӧв колӧ видлавны. Шуам, мый йитчӧмаӧсь инъяс ыджда да наӧн вӧдитчӧмкӧд. Кодлӧнкӧ тундра, а кодлӧнкӧ 90 прӧчентыс вӧр. Нӧшта совещание дырйи юӧртісны, мый ӧні видлалӧны муниципалитетъяслы донъялӧмъяс бӧрын грантъяс сетӧм. Республикаса юркарын корсьӧны волонтёръясӧс лӧсьыд карса гӧгӧртас уджтас серти гӧлӧсуйтӧмын отсалӧм могысь. Казьтыштам, федеральнӧй проектлӧн шӧр могыс — бурмӧдны йӧзлысь оланінъяс и кыскыны тайӧ уджӧ асьнысӧ олысьясӧс. Волонтёръясӧс котыртӧ добровольчестволӧн и Сыктывкарса ресурснӧй шӧрин. Окотитысьяс кутасны отсавны йӧзлы, сетны юӧръяс, отсавны гӧлӧсуйтӧмын. Медводз волонтёръяслы колӧ велӧдчыны dobro.ru сайтын, тшӧтш сэні позьӧ кольны заявка. А za.gorodsreda.ru платформаын гӧлӧсуйтӧмыс пансьӧ апрель 15-ӧд лунӧ и мунас май 31-ӧд лунӧдз. Республикаса стадионын ӧтпырйӧ восьтісны кык спортивнӧй зал бокс да спортивнӧй борьба кузя. Артмис тайӧс вӧчны «Спорт — норма жизни» федеральнӧй уджтас серти. Водзынджык тайӧ жыръясын вӧлі кафе. Водзӧ висьталас Павел Королёв. Том спортсменъяс пессьӧны выль вермасян ковёр вылын. Апрель 6-ӧд лунӧ нин пансяс гырысь ордйысьӧм, кӧні ковмас петкӧдлыны став вын да кужӧм-сям. Колӧ пасйыны, тадз ныв-зон тренируйтчисны лесозаводын. Но збыльвылас кӧ, стадионӧ вуджӧм бӧрын секция, позьӧ шуны, бӧр воис гортас. Вообще вольная борьба, она здесь и базировалась до этого. Тадз вермасьӧмыс секция пыр тані меститчыліс. Тані колисны важ традицияяс. Век тренируйтчылім республикаса стадионын. Бӧрас вуджим лесозаводӧ. Дерт, сэн залыс тшӧтш зэв бур. Но сэні песӧны вир-яй ыджыд опыта нин спортсменъяс. А тані залыс медводз челядьлы. Кыдзи вермасьысьяс, боксёръяс тшӧтш вуджисны республикаса стадионӧ лесозаводысь. И таысь ёна нимкодь спортсменъяслӧн бать-мамлы. Ӧд ӧні оз ков новлӧдлыны челядьӧс карлӧн мӧдар помас. Это место удобно тем, что располагается в центре города. Удобно. Стадионыс меститчӧ кар шӧрын. Татчӧ ветлӧны автобусъяс. Ставныс тӧдӧны, кыдзи татчӧ воӧдчыны. Орччӧн школаяс. Та вӧсна чайта да, миян секцияын кутас водзмӧстчыны уна челядь. Тшӧтш сэки стадионын прӧст жырыс сэсся абу. Бӧръяяс регыд вуджасны спорт сикас петкӧдлысьяс, мый оз на ёна сӧвмы миян регионын. Но та дырйи сійӧ ёна воӧ сьӧлӧм вылас том йӧзлы. Автомобильный спорт будет открыт тоже на западной трибуне. Автомобильнӧй спорт восьтасны лунвыв трибуна бердын. Сэн улас эмӧсь жыръяс, кытчӧ регыд лӧсьӧдасны картинг да мотоциклетъяслы сиӧм секция, медым челядь кужисны дзоньтавны да вӧдитчыны техникаӧн. Бергӧдчыны кӧ бокс да вермасьӧм дорӧ, колӧ пасйыны. Сентябрын сэні кӧсйӧны содтыны тренируйтчысь ныв-зонлысь лыдсӧ. Гижӧдчыны позяс августын. Секцияӧ позяс ветлыны дон босьттӧг. Павел Королёв, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал. Комиын кыпӧдӧны куим ыджыд спортобъект. Тайӧ Ухтаын единоборствояс шӧрин, Абъячойын физкультура комплекс да Мылдінын ФОК. Сійӧс заводитлісны кыпӧдны 20-ӧд воын, но артмисны мытшӧдъяс. Ӧні уджтасыс бара на мунӧ экспертиза пыр. Колӧ стрӧитны сійӧс тавося октябрӧдз. Та йылысь веськыд линия дырйи висьталіс физическӧй культура да спорт министр Наталья Карина. Нӧшта юксис и Раиса Сметанина нима стадионын лыжероллер трасса дзоньталӧм йылысь юӧрӧн. Состоялись у нас с вами конкурсные процедуры, будет подписан контракт и начинается строительство лыжной долгожданной базы по улице Лесопарковой. Срок окончания строительства — 31 августа 24-го года. Та кындзи Сыктывкарын корсьӧны ин, кытчӧ позяс стрӧитны футбол кузя спортивнӧй школалы манеж. Отсӧгла спорт министерство шыӧдчис федеральнӧй тшупӧдӧ, ӧнія залыс ичӧт. Наталья Карина висьталіс спортивнӧй школаяслысь содтӧд тӧдӧмлунъяс юкӧнӧ вуджӧм йылысь. Сентябрь 1-ӧд лунӧдз став велӧдчанінлы колӧ босьтны лицензия. Будем продолжать реализовывать программы спорта высших достижений. Для чего мы переходим? Ну, для того, чтобы все были объекты лицензированы, чтобы были они безопасны для наших с вами детей, чтобы были соблюдены все условия Роспотребнадзора. Наши тренеры опять вернутся в статус тренера-преподавателя. Они будут получать досрочную пенсию, могут иметь право на досрочную пенсию. То есть они будут иметь такие же права, как и педагоги. Видзӧдысьяс юасисны и «Строитель» Сыктывкар хоккейысь ворсан клуб йылысь. Шойччӧм бӧрын спортсменъяс бара заводитасны тренируйтчыны, ӧні медшӧрыс дасьтысьны ставроссияса ордйысьӧмъяс дорӧ, мый мунасны декабрын. Ворсысьяслысь котыр оз на висьтавны, виччысьӧны вежсьӧмъяс. Усинскын мӧвпалӧны сувтӧдны Юрий Спиридоновлы памятник. Та йылысь лоис тӧдса регионлӧн медводдза веськӧдлысьлӧн 85 во тырӧмлы сиӧм заседание дырйи. Кыдзи республика кӧсйӧ аттьӧавны пыдди пуктана мортӧс, водзӧ мунысь репортажын. Таво ми тшӧкыда кутам казьтывны Юрий Алексеевичӧс, заслужитіс. Ни ӧти район эз коль бокӧ. Планын — гӧгрӧс пызанъяс, олимпиадаяс, конкурсъяс, выставкаяс, творческӧй аддзысьлӧмъяс. Гажсӧ помаласны концертӧн республикаса филармонияын. Лэдзасны «Юрий Алексеевич Спиридонов и его время» небӧг. Задача была такая, чтобы соратники... Могыс сыын, медым Юрий Алексеевичкӧд ӧти кадӧ олысьяс, сылӧн уджъёртъяс, висьталісны эз куш сы йылысь, но и сылӧн кад йылысь. Тайӧ вӧлі сьӧкыд, но интереснӧй кад. Небӧгӧ пырас 40 сайӧ очерк, регыд лоас дась, гоз-мӧд вежон мысти сетасны типографияӧ. Спиридонов пырис историяӧ кыдзи республикалӧн медводдза юралысь. Сійӧс тӧдісны, сылы эскисны. Белкомур кӧрт туй, Тиманса бокситъяс перйӧм, искусствояс гимназия да уна мукӧдтор. Сылӧн нимкӧд йитчӧмаӧсь Комиын гырысь социально-экономическӧй проектъяс. Буретш Юрий Алексеевич дырйи Сыктывкарын лоис кардиоцентр. Вӧзйисны нимтыны сійӧс Юрий Спиридонов нимӧн. Я думаю, что всем здесь присутствующим известно. Ме чайта, ставӧн тӧдӧны, мыйта вир юисны Юрий Алексеевичлысь кардиоцентр стрӧитігӧн. Республикалы тайӧ зэв тӧдчана объект. Стрӧитісны сьӧкыд кадӧ, сьӧм тырмытӧм дырйи. Аслас кадся морт, стрӧитчан да романтиклӧн кад, уджалӧй, уджын шудыс — сылӧн кывъяс. Заводитіс горнӧй мастерсянь, воис шахтаса веськӧдлысьӧдз. Радейтіс ассьыс удж, республикаӧс, веськӧдліс сыӧн 12 во. Вежа Стефанлы сиӧм кафедральнӧй собор стрӧитісны сы дырйи жӧ. Есть такое предложение. Сейчас очень красивая площадь перед собором. Эм вӧзйӧм: собор водзса мича площадь нимтыны Спиридонов нимӧн. Кар шӧрын буретш. Мыйта вын пуктіс Юрий Алексеевич тайӧ соборас, тӧдӧны найӧ, кодъяс сэки вӧліны орччӧн. Оргкомитетын юргис уна вӧзйӧм, шуам: вынсьӧдны Спиридонов нима премия республикалысь экономика, наука да велӧдчӧм сӧвмӧдӧмысь, Усинскын сувтӧдны памятник, котыртны фотовыставка да нимтыны юркар шӧрын улича. Сыктывкарын эм нин Спиридонов улича, неыджыд, Кӧджпом-Читын, но оз лӧсяв сылы. Кутшӧм ыджыд пай пуктіс республикасӧ сӧвмӧдӧмӧ сылӧн медводдза юралысь. Юрий Алексеевич став сьӧлӧмсянь радейтіс республикаас татчӧс войтырӧс. Весиг курсъяс вылын велӧдіс коми кыв, тшӧктіс и аслас уджъёртъяслы. Сылӧн тӧдчанлуныс да енбиалуныс ёна паськыдджык миян помтӧм-дортӧм чужанінысь. Елена Хозяинова, Анна Зубарева, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал. Матӧ 350 специалистӧс Сыктывкар да Ухтаын чукӧртіс «Люди как люди» фестиваль. Миян регион витӧдысь нин йитчӧ Ставроссияса уджтас дорӧ, сиӧма сійӧ аутизм йылысь юӧръяс паськӧдӧм йылысь. Велӧдысь да туйдысь воӧ тайӧ аддзысьлӧмъяслӧн торъя могъяс. Цель акции — это максимально донести до педагогов, до специалистов. Акциялӧн могыс — вайӧдны велӧдысь да мукӧд юкӧнъясын уджалысьяслы, мам-батьлы кыдзи позьӧ унджык юӧр аутистъяс йылысь, кыдзи найӧс быдтыны, кыдзи позьӧ отсавны кагалы. Велӧдысьяс юксьӧны кужанлунъясӧн, мам-батьлӧн эм позянлун сёрнитны ӧта-мӧдныскӧд, чукӧртны юӧръяс тӧдысь йӧзсянь. Фестиваль программаын конференция да мастер-классъяс. Кижи музейын воссис аньяслӧн гаждырся паськӧмлӧн выставка. Экспозицияын костюм, сарапан, юр мичмӧдан да баситчан торъяс. 18-ӧд нэмсянь 20-ӧдӧдз. Финн-йӧгра олӧмысь юӧр йылысь миян репортаж. Такие рукава у нас даже в Олонецкой губернии, иногда длина этого рукава могла достигать 3 аршин. Это 2 метра 10 сантиметров. Тайӧ паськӧмыс Италияса парчаысь, вурисны Кижиын. Сарапан мичмӧдӧма позументӧн, зарни кантӧн, латунь кизьяса. Выставка вылын эмӧсь и Россияса этнографическӧй музейысь экспонатъяс: кузь сосъяса дӧрӧма сарапан, из кизьяса да штоф дӧраысь вурӧм костюм. Петыр кадӧдз паськӧмыс вӧлі паськыд да кузь. Весиг крестьяна зілисны пасьтасьны озыръяс моз. Олонецкӧй губернияӧ мода писькӧдчис ыджыд каръясысь. У нас на севере сложился комплекс сарафанный. И, конечно же, эти сарафаны шили. Войвылын новлісны сарапанъяс, дӧрасӧ ньӧблісны Петербургын, Москваын весиг ылі сиктсаяс. Миян Олонецкӧй губерния нималіс сыӧн, мый тані вӧліны мездӧм крестьяна, и найӧ вермисны ветлыны нажӧвитчыны ыджыд каръясӧ. Вузасянінъяс, мануфактураяс чуксалісны ньӧбасьысьясӧс татшӧм кывъясӧн: «Шёлк, атлас, канифас, весь девичий припас». Шӧвк да атлас ставлы тӧдса, а канифас — бырӧм кыв нин. Тайӧ топыд, абу дона хлопчатобумажнӧй дӧра. Выставкалӧн авторъяс Людмила Трифонова да Марина Гусева кӧсйисны петкӧдлыны традиционнӧй паськӧмлысь мичлун. Олонечса аньяс пасьтавлісны шӧвк сарапанъяс, парчаысь да штофысь душегрейкаяс, юркышӧдъяс да чышъянъяс. Музейын позьӧ аддзывны, кыдзи сӧвмис костюм 18-ӧдсянь 20-ӧд нэмӧдз. В 20 веке он, конечно, изменился, и эти... 20-ӧд нэмын, дерт, вежсис, тайӧс позьӧ аддзыны миян музейын. Петкӧдлӧма абу куш паськӧмъяс, но и сэкся мебель. 19-ӧд нэмын зэв ӧдйӧ стильыс вежласис. Та кындзи выставка вылын медводдзаысь петкӧдлісны музейнӧй фондысь дӧраяс. Наталья Муравьёва, «Юрган» телеканал, «Сампо ТВ» телеканал отсӧгӧн. «Лузалес-Арена» комплексын муніс «Тувсовъя югӧръяс» баскетбол кузя фестиваль. Пырӧдчисны сэтчӧ республикаса школа да интернатъясысь вермытӧм челядь. «Ника» клублӧн ворсысьяс петкӧдлісны мастер-класс. Юлия Момотова паськыдджыка. Ордйысян кӧлуй, судьяяс, «браво» горзӧм да быдсӧн очкояс лыддьӧм. Быттьӧ ставыс кыдзи збыль турнир вылын, сӧмын тані вермысьысьяс абуӧсь. Тадзи и муніс «Тувсовъя югӧръяс» фестиваль. Это не как таковой турнир чисто спортивный. Тайӧ абу турнир, тайӧ фестиваль, баскетболӧн ворсӧм. Воис квайт котыр, а заявкасӧ сетлісны 38 морт. Накӧд кутасны ворсны «Ника» командаысь баскетболисткаяс. Петкӧдласны налы, кыдз бура шыблавны мяч. Тані чукӧртчисны и челядь, и верстьӧджыкъяс. Медводз ветлӧдлісны станцияясті, а сэсся петкӧдлісны ворсӧмын, мыйӧ велӧдчисны фестиваль дырйи. Мы со всей командой тут играем, тренируемся. Ми став командаӧн тані ворсам, тренируйтчам. Меным ёна кажитчӧ, мый миянкӧд ворсӧны чемпионкаяс. Ми на бӧрся окотапырысь видзӧдам да тшӧтш сідзи вӧчам. Медшӧр мог фестивальын абу сӧмын ышӧдны спорт дорӧ, но и нӧшта вӧчны йӧзлы гаж, вермытӧмаяслы, и петкӧдлыны, мый найӧ тшӧтш вермӧны лоны, кодӧн кӧсйӧны. Самое главное — это сделать для детей. Медся ёна колӧ вӧчны тайӧс челядьлы да йӧзлы, кодъяс оз вермыны. Медым найӧ эз сӧмын трибунасянь видзӧдны спортсменъяс вылӧ, но и вермисны видлыны накӧд ворсыштны. Ме кута лача, мый татшӧм гажлуныс налы кажитчас и лоас сьӧлӧм отсӧгӧн. Фестивальлӧн программа артмис зэв гажаӧн. Быд петкӧдчысьяслы козьналісны баскетбольнӧй командалысь кӧлуй да сетісны позянлун сёрнитыштны спортсменкаяскӧд. Котыртысьяс кутӧны лача, мый татшӧм фестиваль лоас традицияӧн. Юлия Момотова, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын термометръяс вылын 2 градус нольысь улынджык, Интаын да Усинскын лоас 3 градус плюса. Печораын да Чилимдінын лоас дзикӧд кодя 3 градус шоныд. Вуктылын термометръяс вылын 4 градус нольысь вылынджык. Ухтаын термометръяс вылын 4 градус шоныд. Косланын термометръяс петкӧдласны 3 градус плюса. Мылдінын шондӧдлас 5 градусӧдз. Кулӧмдінын да Абъячойын дзикӧд кодя 6 градус шоныд. Сыктывкарын термометръяс вылын 5 градус нольысь вылынджык. И тайӧ здук кежлӧ менам ставыс. Аттьӧ видзӧдӧмысь.